400، 500 گھر ہویا ہوسی ہے، جیڑا اس ویلے فل منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی چکیا۔ اکا دکا وی اتھا گھر نہیں بچیا جیڑا منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر ہوئے۔ اے سائیڈ وی پوری منگلا ڈیم وچ ڈبی گئی ہے، تے اے سائیڈ وی پوری منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی گئی ہے۔ تساں کی کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے چار منزلہ، اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی گیا ای۔ باقی اے دا تساں کی دو سوں ترے منزلاں اس نیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، جیڑا منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر ہیاں۔ نہ صرف ایہہ کوٹھی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی ہے، اس تو پار وی او دا تساں کی کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، جیڑیاں اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں سوں بالکل متاثر ہوئیاں، اس نے اندر آئی گئیاں۔ نہ صرف اتھا اک دو کوٹھیاں، بلکہ اتھا تساں کی 40 سوں 50 گھر نظر آئی رہے ہوسن، جیڑے سارے منگلا ڈیم سوں متاثر ہے، اس نے اندر آئی گئے۔ نہ صرف گھر لوکاں نے آئے، بلکہ اللہ نے گھر مسجداں وی اس منگلا ڈیم سوں متاثر ہوئیاں۔ اک اے تک مسجد تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، اک او تک پار وی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ گھن تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اج اساں موجود ہاں چکسواری نے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت علاقے وچ، اور ایہہ علاقہ سارا ڈیم نے اندر ہے، جس نا ناں ہے پنیام۔ ماشاءاللہ اے بہت ہی خوبصورت گاؤں ہونا سی، جیڑا اس ویلے منگلا ڈیم نے اندر ڈبیا ہوا پورا نا پورا۔ جس نا اندازہ تساں اے دیکھو لائی سکنے ہو، اتھے تساں کی ترے سوں چار کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن اور دو مسجداں نظر آئی رہیاں ہوسن، او وی بڑیاں مسجداں تساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اے صرف اتھا دو مسجداں ہیاں، اس تو اگر تساں اگے پچھے چلے جانا تاں اتھا تساں کی اس تو زیادہ مسجداں نظر اسن جیڑیاں انہاں بوٹیاں نے بیک سائیڈ بنیاں، اتھوں تساں کی نظر نہیں اچھنیاں۔ تے باقی ادا پار تساں کی اس دور نے کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن جیڑیاں دو سوں ترے منزلہ ہیاں، اور انہاں نی ماشاءاللہ ڈیزائننگ تساں چیک کرو ہے، او وی بہت ہی پیاری ہے جیڑی اج کل کوٹھیاں چ وی نہیں ہونی ہے۔ اور مسجداں اگر تساں چیک کرو تاں مسجداں وی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہیاں۔ اک اے تک مسجد ہے، اک او تک پار مسجد ہے۔ ظاہر ہے اے گراں وی الگ الگ ہوسن، ڈھوکاں وی الگ الگ ہوسن، اک ڈھوک نہیں ہون گیا۔ اے سارا گاؤں پنیام ہے۔ تے پنیام نہ صرف اس سائیڈ سی ہے، دوسری سائیڈ وی ایسی ہے۔ دو سائیڈاں پر پانی پھری گیا اور پانی اتھا تک نہیں پھریا، بڑے دورا دورا تک پھریا ہے۔ اور اس نال نقصان وی بہت ہی زیادہ ہویا، تھوڑا نہیں ہویا۔ تساں تکنے ہوسو کہ اتھا خالی جگہ پیاں ہویاں، خالی جگہ نہیں سن ہونیاں۔ پہلوں اتھا ہونیاں سن آبادیاں، جس نا اندازہ اے تک تساں کوٹھیاں سوں لائی سکنے ہو، گھراں سوں لائی سکنے ہو۔ اتھا تساں کی پورا اک گاؤں نظر آئی رہیا ہوسی، جس نا اندازہ تساں انہاں مسجداں سوں لائی سکنے ہو۔ اک تاں ڈھوک اے ہوئی گئی، تے اک پار ڈھوک ہوئی گئی۔ تساں پتہ ہی ہے کہ ہر اک ڈھوکا نی مسجد اپنی ہونی ہے۔ دو ڈھوکاں اتھا ہوئی گئیاں، تے باقی اساں ترے سوں چار مسجداں پچھا چھوڑی آئے آں، تے ہور کافی مسجداں اس تو اگے وی آئیاں۔ مین کہ اے پنیام گاؤں بہت ہی بڑا ہونا سی ہے، جس نا اندازہ تساں انہاں نیاں مسجداں سوں لائی سکنے ہو، انہاں نیاں گھراں سوں لائی سکنے ہو۔ ظاہر ہے اگر اتنیاں زیادہ اتھا مسجداں ہیاں تے ڈھوکاں وی سیاں کافی زیادہ ہویاں ہوسن۔ جیڑے گھر اساں اتھا چیک کیتے، جیڑے مسجداں اتھا چیک کیتیاں، اس سوں ایہہ اندازہ ہونا کہ اس پنیام گاؤں نیاں ڈھوکاں تقریباً 8 سوں 10، بلکہ اس تو زیادہ ہی ہویاں ہوسن، گھٹ نہ ہویاں ہوسن۔ تے جیڑا پورا اس ویلے مکی چکیا، ختم ہوئی چکیا پنیام گاؤں۔ تے باقی کوئی اکے دکے کوئی گھر رہنے ہون، او وی جیڑے چکسواری بازاراں کول ہی ہوسن، تے باقی اتھا تے سارا کچھ تباہ ہوئی چکیا، تے بچیا کچھ وی نہیں ہے۔ اس ویلے اساں موجود ہاں پنیام ڈیکہ پر، اتھوں عوام اگے جائی رہی ہے چکسواری آلی سائیڈ وی، اور اتھوں عوام اگے جائی رہی ہے ہرنو آلی سائیڈ۔ ہرنو تے جانی ہے ایہہ روڈ ادھر اگے ہے۔ جس چکسواری جانا تے اس اے روڈ پونی ہے تاں ڈائریکٹ چکسواری پہنچی جاسی ہے۔ اساں بیسیکلی آئے ساں پنیام گاؤں تساں کی چیک کرانے ساں، جیڑا اس ویلے پورا منگلا ڈیم وچ ڈبیا ہوا ہے۔ انہیں تکی دا پتہ ایہی چلنا کہ اتھا گھر جیڑا ہویا ہوسی نا، او تقریباً 400، 500 گھر ہویا ہوسی ہے، جیڑا اس ویلے فل منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی چکیا۔ اکا دکا وی اتھا گھر نہیں بچیا جیڑا منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر ہوئے۔ اے سائیڈ وی پوری منگلا ڈیم وچ ڈبی گئی ہے، تے اے سائیڈ وی پوری منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ڈبی گئی ہے۔ جس نا اندازہ اے تک پار تساں کی مسجد نظر آئی رہی ہوسی، اتھوں لائی سکنے ہو، تے باقی اے تک نال ہی تساں کی اک اور گاؤں نظر آئی رہیا ہوسی ہے، جس نے بالکل سرے پر پانی لگا ہوا ہے، اس نے وچ وی پانی داخل ہوئی رہیا ہے۔ ظاہر ہے ادھر پانی ڈونگا ہے، جس کی وجہ سے اساں کی کوئی نشانات نظر کونی آئی رہے۔ جتھوں پلاتا پانی ہے نا، اتھے ہی اساں کی کوئی نشانات نظر آئی رہے، تے باقی نشانات اتھا اساں کی ملنے کونی ہے۔ تے باقی اگے وی جساں، اس تو اگے وی کافی زیادہ مسجداں اور گھر ڈبے۔ او وی تساں کی چیک کراساں کہ اتھا پنیام وچ منگلا ڈیم سوں کتنا زیادہ نقصان ہویا ہے۔ اس جگہ سوں میں اگے آیا تاں اتھا تے سارا کوٹھیاں والا گراں ڈبی گیا منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر۔ تساں کی کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے چار منزلہ، اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی گیا۔ ایک منزل تاں اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر پوری نی پوری ڈبی گئی ہے۔ باقی ادا تساں کی دو سوں ترے منزلاں اس نیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، جیڑا منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر ہیاں۔ نہ صرف ایہہ کوٹھی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی ہے، اس تو پار وی ادا تساں کی کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر۔ خوبصورت خوبصورت کوٹھیاں سن اتھے، جیڑیاں اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں سوں بالکل متاثر ہوئیاں، اس نے اندر آئی گئیاں۔ نہ صرف اتھے ایک دو کوٹھیاں، بلکہ اتھے تساں کی 40 سوں 50 گھر نظر آئی رہے ہوسن، جیڑے سارے منگلا ڈیم سوں متاثر ہے، اس نے اندر آئی گئے۔ نہ صرف گھر لوکاں نے آئے، بلکہ اللہ نے گھر مسجداں وی اس منگلا ڈیم سوں متاثر ہوئی ہیں۔ ایک اے دکھ مسجد تساں نظر آئی رہی ہوسی ہے، ایک دکھ پار وی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اور اگے تساں کی دو سوں ترے مسجداں چیک کرائی سن، جیڑیاں منگلا ڈیم سوں متاثر سن۔ مین کہ اتھے وی دو سوں ترے ڈھوکاں سن، جیڑیاں منگلا ڈیم سوں متاثر ہوئیاں ہیاں۔ اگر اس کی تساں مسجداں دا گراں آخو ہے، شہر آخو ہے، تاں غلط نہ ہوسی، کیاں کہ اساں اتھے کافی زیادہ مسجداں چیک کری رہے ہیں۔ جیڑیاں اساں کی نظر آئی رہیاں، او ساریاں منگلا ڈیم سوں متاثر ہیاں۔ منگلا ڈیم نا پانی انہاں نے اندر پھری گیا۔ اتھے اساں کافی قیمتی قیمتی بوٹے وی چیک کری رہے سو ہے، جیڑے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئے۔ تے گھر تاں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سن، جیڑے اس ویلے بالکل ہی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ ایک گھر ادا سو ماشاءاللہ چیک کرو ہے۔ اے وی پیارا گھر سی ہے، جیڑا اس ویلے بالکل منگلا ڈیم سوں متاثر ہے، اس نے اندر پانی پھری گیا۔ تاں باقی او پار ساں کوٹھی چیک کرو ہے، ماشاءاللہ اس پر کم وی بہت ہی خوبصورت ہویا سی ہے، او وی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے، او وی منگلا ڈیم نے اندر ڈبی وی ہے۔ اس بند سوں نیچا جائی رہے ہیں، ڈیکے سوں نیچا جائی رہے ہیں، تاکہ تساں کی کولوں اے گھر چیک کرائی سکاں، مسجداں چیک کرائی سکاں کہ انہاں گھراں اور مسجداں نی صورتحال کیسی سی ہے۔ اے پارلا تساں گھر چیک کرو ہے، کوٹھی آلا، بہت ہی بڑی کوٹھی سی ہے، نکی وی نہیں سی ہے۔ اے پانی سارا اس کوٹھی وچ پھری گیا۔ تے ادھر تساں گھر چیک کرو ہے، تساں کی کافی زیادہ گھر اتھا نظر آئی رہے سن۔ می تاں تقریباً اتھا 8 سوں 10 گھر نظر آئی رہے، جیڑے سارے اس ویلے منگلا ڈیم نے پانی نے اندر ڈبی گئے۔ ادا پار تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری مسجد نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے وی اس ویلے بالکل منگلا ڈیم نے پانی نے اندر آئی وی آ، اس نے وچ ڈبی گیا۔ نہ صرف ایہہ مسجد سی ہے، او پار تساں کی مسجد نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اس کوٹھی نے پچھے وی مسجد ہے، تے ادھر اگے تساں پھرو، او پار جیڑی کوٹھی تساں کی نظر آئی رہی ہے، اس نے کول وی مسجد ہے، جیڑیاں ساریاں اس ویلے پانیاں نے اندر آئیاں ہوئیاں، ڈیمیج ہیاں اس تو۔ انہاں کوئی حال ہی کونی رہیا۔ انہاں مسجداں، انہاں گھراں کی تکیاں تاں پتہ ہی ہے چلنا ہے کہ اس پنیام گاؤں نیاں ڈھوکاں کافی زیادہ سن۔ اے مسجد چیک کرو، اس نے اندر تار وی گئی ہے، ظاہر ہے پتہ چلنا ہے کہ اتھے نمازی وی اچھنے جانے رہے۔ او پار ساں کوٹھی چیک کرو ہے، او تاں بالکل صحیح سلامت اساں کی نظر آئی رہی نا، جیڑی اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر ہے۔ باقی اساں انہاں مکانیں چیک کیتا تاں انہاں مکانیں چ لوک وی رہی رہے سن۔ اس مکانے اگے اساں چیک کیتا، اس نے اندر سامان وی پیا ہوسی ہے۔ تاں اے جیڑے مکان ہے، انہاں اپر اساں چھتاں چیک کری رہے ہاں، کسے اپر بھو پیا تے کسے اپر مکئی نے ٹانڈے پے ہوئے اور اس تو بعد باجرے نے پے ہوئے۔ ظاہر ہے او مڑی واپس اسن ہے، انہاں اپنے چھتاں اپر رکھی رہے، انہاں کی پتہ سی ہے کہ اتھا او پانی نہیں جان گیا۔ تاں باقی او پار ساں کوٹھی چیک کری رہے سو، ترے سوں چار منزلہ، او وی پانیاں نے اندر آئی وی ہے۔ اتھا وی پتہ چلنا ہے کہ فیملی رہی رہی سی ہے، کیونکہ اس نے چھتے اساں چیک کری رہے، کافی زیادہ اساں کی سامان وغیرہ وی نظر آئی رہیا۔ تاں باقی ادا پچھلے جیڑے گھر ہے، اتھا اساں ہن چیک کیتیاں کہ منجھاں وی بدھیاں نے، جیڑیاں اس ویلے بوٹے نے پچھے ہیاں۔ تے پورے گراں وچ آبادی رہنی سی ہے، جیڑی اس ویلے اگے پچھے گئی وی ہے، جسلے پانی چڑھیا ہے۔ ظاہر ہے جسلے پانی لہسی ہے، ظاہر ہے، او اتھا واپس اسن، تاں مڑی تاں انہاں گھراں کی آباد کرسن ہے۔ اے روڈے پر اساں اگے آئے ہاں۔ اے اساں ایک مسجد نظر آئی ہے، تے اس نے نال ہی ایک قبرستان ہے چھوٹا سا۔ او وی اس ویلے بالکل منگلا ڈیم نے پانیاں نے دندے لگا ہے۔ پانی ہور تھوڑا اوپر چڑھیا نا، تاں اے قبرستان ہی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی جاسی ہے۔ اساں نی دعا ہے کہ اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ باقی اس قبرستان نال پار ہی اساں کی اے دکھ ماشاءاللہ پیارے پیارے گھر نظر آئی رہے، پنیام چکسواری آلیاں نے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے گھر ہے۔ اللہ پاک انہاں وچ انہاں رہنا نصیب فرمائے۔ تاں اس تو اگے وی اساں کی کافی زیادہ پنیام نا علاقہ ایریا نظر آئی رہیا، جیڑا منگلا ڈیم نے پانیاں سوں متاثر ہے۔ یہ گھر سارے اگے منگلا ڈیم سوں متاثر ہے، انہاں نے سرے پر پانی لگا ہوا ہے۔ یہ سکول ہے پار، اس نے گیٹا اگے پانی ہے، راہ بند ہویا ہوا۔ یہ دیوار پھری ہوئی ہے، تے اس نے وچ اساں اگے چیک کیتا کہ پانی اس نے اندر آئی رہیا۔ او پار تساں کی آبادی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ انہاں نے گھراں کول کال پانی پہنچیا ہویا، تے کچھ دا گھر پانیاں نے اندر ہے، تے کچھ گھر پانیاں سوں باہر ہے۔ تے اس قبرستان نال ہی پار او دا تساں کی مسجد نظر آئی رہی ہوسی ہے، او وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہے۔ سو مین اتھا وی کوئی گراں ہونا سی ہے، جیڑا اساں کی اتھوں ہن نظر کونی آئی رہیا۔ ظاہر ہے او اجڑی گیا، اگے پچھے چلا گیا، منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آیا، اساں کی کتھوں نظر ایسی ہے۔ صرف مسجد سوں اساں کی پتہ چلی رہیا کہ واقعی اتھا کوئی گراں ہونا سی ہے، ڈھوک ہونی سی ہے پنیام نی۔ جس نے اج کل اتھوں نشانات ہی مٹی گئے، کوئی پتہ نہیں چلنا کہ اتھا کوئی گراں ہونا وی سی ہے یا کونی ہونا سی ہے۔ اور صرف اس مسجد سے پتہ لگنا پیا کہ اتھا واقعی کوئی گراں ہونا سی ہے، ڈھوک ہونی سی ہے۔ ظاہر ہے مسجداں اس جگہ ہونیاں ہیں جتھے آبادی ہون۔ تو ماشاءاللہ، اے بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد بنائی گئی ہے پنیام چکسواری ایریا چ۔ او پار جیہڑیاں تساں کی مسجداں نظر آئی رہیاں نا، او وی سیم ٹو سیم اسے طرح پیاریاں اور خوبصورت مسجداں بنائیاں گئیاں سن، جیہڑیاں اج کل منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبیاں ہوئیاں۔ اور انہاں نے نشانات مٹی رہے آہستہ آہستہ اس دنیا سوں۔ چیک کری رہے، بہت ہی قدیم امباں نا بوٹا وی اس منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی گیا۔ اے تاں اپرا منڈ ہے اس طرح، جیہڑا پانیاں سوں باہر ہے۔ باقی اس نے نیچے وی ذرا 5 سو 6 فٹ منڈ ہویا ہوسی ہے، جیہڑا اساں کی نظر کونی آئی گیا۔ اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی گیا۔ تے باقی اساں اتھا چیک کری رہے ہاں لوکاں نی مک، او وی ساری ڈیمیج ہوئی گئی ہے۔ ظاہر ہے پانی چڑھیا راتوں رات، تے کھماں وی اساں کی نال ہی لگیاں نظر آئی رہیاں اس مکا نے۔ تے کچھ کھماں ایدا آئی گئیاں رڑھی تے پانیاں نال۔ ظاہر ہے ہن اتھا جائے کون کھماں لانے واسطے۔ اے فصل عوام نی کافی زیادہ ضائع ہوئی ہے، جیہڑی باہر سی او انہاں تے کٹی ہے، او تاں او گھر کنی گئے، کھماں وی لئیاں انہاں، اور ٹانڈے وی مالا ڈنگرے کی بائے نے اس واسطے سیو کیتے نے سردیاں واسطے۔ تاں باقی اے ہے کہ اے جیہڑی مک سی نا، اے ساری ڈیمیج ہوئی گئی ہے، ضائع ہوئی گئی۔ اساں چیک کری رہے ہاں کہ کھماں نال لگیاں ہوئیاں۔ اے تساں چیک کری رہے سو، تساں کی محسوس ہوئی رہیا ہوسی، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی کہ واقعی کھماں نال لگیاں ہوئیاں۔ تاں اے مک ساری ضائع ہوئی گئی ہے، جیہڑی عوام اتھے راہی سی ہے اپنے مالا ڈنگرے واسطے اور اپنے واسطے کہ کھماں اساں کھاساں آں جسے پکسن ہے۔ تاں باقی اساں اک اتھا بوٹا چیک کری رہے ہاں امباں نا، او تاں فل سکی گیا، اس نال تاں میں کوئی اک پتر وی اساں کی نیلا نظر کونی آئی رہیا۔ او پورا نا پورا سکا ہوا۔ اے بہت ہی پرانا امباں نا بوٹا سی ہے، جیہڑا منگلا ڈیم نے پانیاں نی وجہ سوں سکی گیا۔ تاں باقی تساں گراں چیک کری رہے ہوسو کہ اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آیا۔ اتھا تساں کی مسجد وی نظر آئی رہی ہوسی، جیسا کہ اگے تساں کی بایا ہر ڈھوکا نی الگ اک مسجد ہے۔ اس ڈھوکڑی اپنی مسجد ہے۔ اے گراں وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آیا ہوا ہے۔ تے سارا اے گراں جتنا ہے سی نا پنیام نا، او سارا ڈیمیج ہے منگلا ڈیم نے پانیاں سوں۔ کچھ اساں روڈا پر گھر چیک کری رہے آں، جیہڑے بچے ہون، باقی پورا نا پورا گراں ہی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے اور اس نے اندر آئی گیا۔ جس ایریا چ اساں میرپور نے لگے جانا، چاہے او ڈڈیال ہے، چاہے چکسواری ہے، چاہے اسلام گڑھ ہے، چاہے میرپور ہے، او سارا نے سارا ہی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ پنیام تاں پورا نا پورا ہی ڈیمیج ہے منگلا ڈیم سوں۔ سو چیک کری رہے سو اے مک، جیہڑی آئی گئی ہے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر۔ اے ساری فصل نال لگی سی ہے، کھماں نال لگیاں سن، جیہڑیاں اتھا ہن ترنیاں پیاں منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر۔ اے ہن اسے ویلے چان ہوسن، جس ویلے اے پانی لہسی ہے۔ ہن پانی مہینے بعد لہسی ہے، 10 دناں بعد لہسی ہے، اس گلا نا کوئی پتہ نہیں ہے۔ تاں کھماں اے تساں کی لگیاں ہوئیاں نال نظر اچھنیاں ہوسن۔ ظاہر ہے اے مک تاں ہی سکی ہے، اس نے جڑاں وچ پانی ہوئی گئے ترے سو چار دیہاڑے نہیں، بلکہ 15 سو 20 دیہاڑے ہوئی گئے کھلتیاں ہوا۔ تاں پانی راتوں رات چڑھیا، تاں عوام کی اتنا موقع نہیں لگا کہ اے اساں کھماں لائی کنے آں، تاں چلو اساں نے کم آئی جاسن ہے۔ فصل ہوئی جاسی ہے، آٹا بنائی کنساں، پر ہن پانی چڑھی گیا، تاں اس پانیاں چ جائے کون؟ پانی بندہ اسے ویلے جائی سکنا، یا تاں کشتی ہوئے، تاں یا تارو بندہ ہوئے، او جائے۔ تاں باقی اے امباں بوٹا تکو نا، 300 سال، 400 سال پرانا ہوسی ہے، جیہڑا منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہے۔ اس طرح ہن بس دیہاڑے ہی رہی گئے۔ جس طرح پانی کھلتا رہنا تاں اس نیاں ویسے وی جڑاں کمزور ہوئی جانیاں، اس نیاں جڑاں نی تباہی مارن جانی ہے۔ اے لوکاں نے تساں بنگلے چیک کرو، کوٹھیاں چیک کرو، جیہڑیاں اس ویلے بالکل منگلا ڈیم نے پانیاں نے دندے لگیاں وا۔ اگر اسے سپیڈا نال پانی اپر چڑھنا رہیا نا دو سو چار دیہاڑے ہور، تاں اے پورا نا پورا گاؤں منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی جاسی ہے۔ تاں باقی جس طرح اساں پچھے چیک کیتا ہے کہ پنیام گاؤں پورا منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی گیا، اس طرح اک گھر وی نہیں بچیا ہے جیہڑا منگلا ڈیم نے پانیاں سوں متاثر نہ ہوئے۔ تاں باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے، اے اساں بنائی ہے چکسواری پنیام نی۔ اساں اگے تساں کی منگلا ڈیم نیاں جیہڑیاں ویڈیو چیک کرانے ہونے ساں، او ڈڈیال نیاں ہونیاں سن۔ اج اساں ڈڈیال سوں باہر نکلتے ہیں، تاں میں آخیا تساں کی جلاں ڈڈیال سوں باہر منگلا ڈیم سوں متاثر جیہڑے گاؤں ہے، انہاں نی صورتحال کیا ہے، او تساں کی چیک کرانے ہیں۔ ڈڈیال سوں تاں چیک کرنے رہنے ہو، او اساں نہ چیک کراساں، ہور وی چیک کرائی ہوسی ہے۔ پر چکسواری وچ اکا دکا ہی بندہ اچھنا ہے، جیہڑا تساں کی اپڈیٹ دینا ہے۔ تاں اج اساں سپیشل آئے ہاں چکسواری پنیام، تساں کی اپڈیٹ دینے آستے اتھا نی۔ تاں باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی گئی تاں معاف کریا، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔